Muna mangabia. Muna mangabia. Muna da. Muna ma asin ya ka komi na ba ka komi amang kan ma. Muna asin ni kami ye amu kan la. A bo yini yab bina. A min la ba. Mun ba na ne daa. A min na kan ya. Pater Koli lakam siya tinga aku. Oi! Mene ngari lama, siapa dia kemana? Kassa people. Mba da Kassa people, laka piina a le, a dan kpom nu. Lanu, entah quiet. Ti kan wan lii ba makanti, n lana a ba makaje. Abe hade jam da be kemi. Ŋan lo mo boya bon sere. Taa bi bad na. N ba lak a nyu ko ko pun. Ŋan pii usul. Ki ti na ta pepe sa ko ba ja nan kurbi. A be ko tumbe ni. Ko ko abe bangke pia bang banyin. Wo! Bebele bete bangke. Abe ka ni ka. Ntian lu ko leni. Wai. Ei! Be baka te ka, abu ko pa ni tam be baka. Ŋa ko pa ni. Ya ani na ye. Ya lu be. Ei! Yari yab taatira ni yana yana na yer po. Okay. N daa saa ŋaan nu wela. Ki la ki poob te mi bi sara. Ki n saa ŋa ma wela. Ke ba so ka po.